«Танцуй и пой, моя Россия» ставроссияса фестивальлӧн гала-концертын Кремльын Комиысь петкӧдчисны кык котыр: «Асъя кыа» да «Сигудӧклӧн» том йӧктысьяс. Миян снимайтан котыр паныдаліс кодзувъясӧс. Медводдза ыджыд гастрольысь воӧм. Вокзалын мам-бать, ёртъяс, ӧти классын велӧдчысьяс. Ӧти ыджыд семьяӧн дасьтысисны гала-концерт кежлӧ. «Сигудӧк» челядь котырысь зонъяс вӧрзьӧдісны сьӧлӧм Москваса видзӧдысьяслысь. «У подножья Седого Урала» 5 минута постановка. Коми вӧралысьяс йылысь висьтасьӧм. Сэні эм сюжет, акробатика, а медшӧрыс — войвыв му радейтӧм. Страналӧн медшӧр сцена шемӧсмӧдіс том артистъясӧс аслас ыджыдлунӧн. Татшӧм иныд Сыктывкарын абу. И велавны ковмис сэні нин. Генеральнӧя репетируйтӧм вылӧ сетісны сӧмын 15 минут, но том йӧктысьяс эз шыӧ воштны. Мы очень долго ждали этой поездки с нетерпением. Ребята готовились ежедневно. И вот она пришла, эта поездка. Мы были очень счастливы. Мальчишки, большая сцена в Кремле? Да, очень. Огромная. Много коллективов с разных городов. Было очень все клево. Унаӧн йӧктӧны 4 арӧссянь. Кремль дворецын петкӧдчӧмыс лоас налӧн творчествоӧн выль листбокӧн, эскӧны артистъяс. Мы всегда были одной большой дружной семьей. Ми пыр ӧти семьяӧн дасьтысям: мам-бать, котыртысьяс, челядь. И зэв бур, мый «Сигудӧк» выльмӧ, водзӧ олӧ. Ми заводитам ветлыны уна, и миян йылысь унаӧн тӧдмалӧны. Страналӧн шӧр сценаын петкӧдчисны Россияса медбур котыръяс. Ставроссияса фестиваль муніс квайтӧдысь, тані и нималанаяс, и сӧмын на заводитысьяс. Гала-концерт программаын вӧліны и «Асъя кыалӧн» частушкаяс. Уна рӧма, уна гӧлӧса, аслыспӧлӧс культураяса шылад, сьылӧм, йӧктӧм. Татшӧмӧн артмис фестиваль ставлы.